Bar ban, bar sĭn pe, jêh ri bol kon se druh ndăm yơh bang du, jăk nông du nông hăn leo, bol kon se druh ndăm hên hăn tâm bar bŭk deh, nai rmeh tâm 30 nih, lao nai rmeh kon se bu ranh. 1 hour, but that's all day. All day. Come on, picture, picture, all of us. Ndeh ncho, ndeh 15 nsing wi. Sing bar bŭk deh hên mai deh kra sing tay hăn ta Washington DC nê sing. Yen băt ta bŭk, băt ta bŭk. Sing hăn chon deh, hăn o tay. Lĕ trun dam hên. Hên ram hăn Washington DC. Hên ram jăp hăn bar bŭk deh hăn. Am ôi 6 mong ri. Am bơ̆ i en băt deh hăn. Nê, ndăm am ôi rơ tŭk yơh. Bơ̆ mât yơh. Am ê bơ̆ rô ƀĭn nă. May khu pơnăp ơ. Bŭp khu pơnăp. Kơ thầy coi coi. Coi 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 bŭp pơnăp. Kơ kon se pơr he kơ bŭp pơnăp. Lincoln, you wanna see the car show? What do you think? Boy. Yeah, and where you going? Washington DC. Washington DC. I got all my snacks. Okay. What you got? Snack? Yeah. You look so fresh. You look like you don't need to go sleep. Bol kai. Lĕ. Lĕ hik ri ngêng bol lĕ mâu tông măt phik. It's just Jen. Okay, everybody is ready here. Hi guys, good morning. I'm sleepy. You guys on videos. Hey. Oh, who is that? Christina. Sandra, Christina. Here you go. What is that? Bu Aston and mâu hôm Sandra. Lĕ hăn tơ. Lĕ phing rblok mĭn tơ. Phing rblok pơntoh mâu rêm. Tŭk lem tơ bơh. Tŭk tŭk tơ bơh. Red, red. Red loud. Kênh đông nè, nó không có kênh ăn. Hơ? Quay pa may, may krap nâng kơ may. Yê, bol lĕ nhŭl ndeh siri mâu. Hŏk sih. Yô. Lĕ hŏk ndeh đăm bơ̆ yu en đơ bơ̆t tâm ti. Ơ yô, yô, Elizabeth lĕ hŏk siri, lĕ nhĭm siri. Hŏk hêng mâu hôm ti đơ, chon. Mâu vay chon ndeh ngai lĕ. Hŏk đơ mi tê. Mi lô bên. Yun. Bơ hŏk hăn đê. Lĕ hŏk ăn. I'm glad I'm not up over there. Tơ hay tơ nơh. Following the signs, they say I'm getting closer. Hên stop tâl bar. Jêng lah ntŭk tâl bar stop. Hăn leo ôt kon se, hăn se dak lor ma hăn. Kăp lah hôm bar păng tŏ, sŭng ma lah, tât păng tŏ, đa vă na, mâu vay chon deh hŏk. Rlu tâl bar ru a. Hăn ŭch ntŭp pam nâng ngăn bol a. Ntŭp pam em tơ e. Hăn hăm, hăn se dak se a hăm. Hôm bar run, bar run ma tât a ri a tê. Dah weng weng tât dơm pă. Alah, tơm se dak se a. Yê. Wơ, ƀon lan ơi. Ôi, ôi. Ji hŏk ji săk hên ƀon lan ơi. Ôi, thưa, không, tao đang là họp ở đây là một thưa. Ril. Yô. Muay nchot trong ngai kơ lăng. Jêng. Kal may koi may. Ơ, may koi may. May koi may tơ kŏ ŭch may. Rê, rê, rê. Kah hăn se dak nâng nă. Mâu gĭt mong nar tât a tê. Hăn bu kon se kơ đa tơm bah, êng dah đăng weng tât tơm bah. Dah mâu? Dah đăng weng tât tơm bah. Ndrel si kop. Rê ba vah tât a. Ndrel ba. May kơ thên na, mâu hôm ôch lôh ri a? Mâu hôm gah đó, sip lao. Hơi. Lê kơ, lê kơ, lê kơ. I'm getting closer. Tơ trai chăng chai pa he. Mâu đăng mê khât akan i ndra ma. Ro ya. Tài xế. Nâng sông Tral Pe ru a. Sông Tral Dum ya dơ lơ. Hông coi. Tral Dum a. Ye, Tral Dum ru ya. Tral Dum. Chun sông sa hông chun ngot ta. Ye mê biak ôi nê. Hông. Quay ăn Tral Dum. Nê kơ lah sông ta pha teng lah, mê na, ta shopping center lah, ôi chang. Ntŭk i ta ri nê, ntŭk parking lot, ntŭk kuŏng nê. Lah ta a mâu blok, lah ôi sông sa. Kon se lô sông sa bât rvăt ndơ bât. That's a lot. Big traffic here. I stay in my Lu tal puăn chê hŏ. Hŏ tât âm tŏ. Tal pe ba? Tal puăn. Puăn chê hŏ. Tal puăn chê hŏ. Tal puăn lah lôch sông sa bơ Austin lah hơng dơr. Bol a lah lôch sông sa. Lah lôch sông sa hăm ti bơ. In 2.4 miles, take exit 5 toward 6th Street Southwest. Go visit your grandpa. You guys see the Museum Bible? Up there. Right there. Right there. Right there. Đọc này là Chandra. It's right there. Hazard reported ahead on I-695 West in 500 feet. You're still on the fastest route. Can't believe it, huh? 5 hours, but that take all day. All day ro hă? Yeah, I know. Hey, say hi. Hello. Mê Christina lah say nâng ta nê. Bol pakai. Hello. Hello, everybody. Walk, Bruno, walk, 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 walk. So tired. Lose weight so fast. Cuma apa? Lose weight, so tired. Weight never get lose. Always get weight. Hên lĕ tât hôm ta Bible Museum. Sĭn lĕ phung kon se hên tât đi. Okay, one, two, three, chụp rup. Okay. Okay, hăn hông? Đong ini hăn yơh. Nai ting ping dih. Take a picture of the thing in the back. I did. What if, like, somebody... I did. Hello. Kônh a. Kônh lah kon se na hăn kŭng krŭng kŭng krŭng. Cha an tâm hăn tâng ta parking. Bơ Austin. That's a Greek cross. Church of George. Yes, that is. This building is That's the New Testament. Blood of Jesus. There's a lot of people waiting for the line. That's the story of the Bible. Tâng pe, tâng puăn. Jêh mri hên hao tâng puăn. Jêh lah hên uănh tâm nau story, tâm nau Bible, tâm nau ngơi. Ntơm rhăk njêng neh ntu jêh tât ta. Red Sea. That's Red Sea. Mri hên ŏng tâng puăn mri. Ntŭk nau Brah Ndu ngơi, ntŭk bu rblang nau Brah Ndu ngơi nê. But this has not always been true. Lơ chrai hên hăn ŏng tâng prăm. Lơ thât. Jêng ăp tâm nau Brah Ndu ngơi, nau Bunong, nau Jrai, nau Rđê. Hă uănh nau Brah Ndu ngơi Bunong. Đây mô mày ăp dih. Ma nau Brah Ndu ngơi dih, ăp nau ngơi, ăp nau ngơi ruk kê. Ta chuê ta ma kê. Chuê nau ngơi Bunong. Nau Brah Ndu ngơi Bunong. Nau Brah Ndu ngơi đây. Ngăch dê ai. Plơ̆ hăn, hăn chụp rup chụp ảnh tơm ma hôm kê ntŭk lăp nê. Hao klơ tê mâu dah păng. Hao klơ. Ƀon lan hên pơkai. Bai hên tât nhŭp. Bai ya. Hên hăn tâng prao lĕ phar hôm. Austin lĕ phar, Austin, right? Lăp hăn, lăp hăn. Hăm ba châu lĕ phar dih, ba châu yơh hôm tơi. Lĕ ma păng nê. Tâm hal lĕ vok mra. Yơh, mê Christina lĕ ngŭ thŭt ru, hôm tơi. Yơh, lĕ phar chi bơ. Lêng kăn. Lĕ rŭm ta kơp măk. Ô, mpôl. Ô, kônh pơkai lĕ phar hôm mpôl. Ăn nô hê. Mân dơi hê? Yơh. Rô sa yơh. Lĕ phing mô. Okay, babe. Ma hên tât tâng prao. Chơ lah. Ngŭ thŭt hên hăn hôm kơp lah. Tơm lĕ phar hôm. Ur păng sai lĕ phar chih. Ta ta bơ. Chăm rup ta. Chăm rup ta. Mê sim. You guys tired? No? Museum of National History. Pơk sĭ pe, jêh ri bol kon se druh ndăm yơh blah du, Dak Nông Bunong hăn leo, bol kon se druh ndăm hên hăn tâm pơk bu geh, ma rmeh tâm pe jêh ri. Rlau nê tâm pe kon se bu ruanh. Ri tât ta ya ri hên geh saơ đŏng tâm Museum Bible, ta Washington DC, jêng hê lah Kinh Thánh bảo tàng, Yuăn dê lah. Ri hên saơ đŏng săk he Bunong geh tâm, ta săk Rđê Jrai. Ri hên saơ tâm museum bu a bu mâu lĕ ngroh kon Bunong he. Ăp ntil nau ngơi sih. Central Highland Bunong, bu jêh ta ri. Ri nau lah ueh Brah Ndu, dăn nau he Bunong, bu sŏk âk, ăn kih lư, tâm bri bu năch a. Ma nau kan Kôranh Brah. Trong he hŏk jêh rnơm, bu êng, trong êng rnơm đah Brah Ndu. Ri tâm nau a nây hên hăn ti a hên saơ ntơm rhăk njêng trôk nar neh ntu, ăp ntil ndơ mpông mpa, jêh ri Brah Ndu njêng đŏng Ađam Êva tât sa play khih, Brah Ndu ndơm. Saơ rup Isăk, saơ rup Abraham, saơ rup Y-Nôê, ăp ntil hên saơ. Tâm nau a hên lah Brah Ndu, Brah Ndu njŭn leo hên, lah Brah Ndu gâp kan druh ndăm, mon bŭt Jessica, Jessica, lĕ ah kon tăng, kon kŭm bu UN, UN, lah ah kon tăng ăp kăn hên hăn ti a. Kăp pe jêh ƀư rlau ƀă bŭt lĕ têh. Hên manh hên thuê jêh nă lah. Nă lah Brah Ndu ntĭnh ma phung trŏ he tâm Việt Nam, mâu lah ăp ntŭk ƀă bri drôn he kon bu sŏk âk ma kon Bunong he. Ƀiă lah săk he tâm bri, tâm ntŭk museum, Kinh Thánh bảo tàng, Washington DC a lĕ geh jêh. Lah ueh Brah Ndu, nua tâm ri lĕ. Ok, lŏ ê kônh. Ê, thu lŏng. Mâu geh thu lŏng. Bơ Austin hả? Ƀa lan chungot bơ. Lĕ hor tơ di bơ.